Nón lai mết. Nón lai. Ừ, cu au tui nói mát. Ừ. Nhớ khiêm. Bây giờ tìm tiếng ấy đuổi. Ừ. Em thảu cọ mi. Hứa mi ngân hả lụ hả lục đuổi. Thì em thảu đó cọ hè. Chơ là cháu cọ au. Chương mà hở xin đợi ngắm ính mò đợi au nó, hang hở mưa bấu đảy, pa mẹ pi nong ơi nó. Hở pay kín chim quá. Lốp lóm pá. Này giết vào. Ừ, hả lan má kín đó là hảo khăn mặn dứn. Chứng cháu kín heng đu heng lan đảy nè em nớ. Ở pi máu nó cọ hảo khăn đảy nè. Pá đu lan. Mà lẽ hướn ít chơ con nè. Hay khẩu ăn đảy sư. Ừ. Hay sư mà kín quá khẩu ăn em à. Bố sùng sửa mắn xìm bán pay đôi mến nó. Ừ, mắn bán chưng lá. Chắng. Thì mắn bán pay mến khẩu xe. Khẩu xe. Khẩu xe. Ừ. Khẩu xe. Và mưng ép kín, au pay ấy, mưng ép kín. Ôi, lan cọ hả mi em. Bố mi, lan hả sư au. Ăn hướn nó thở nị nà. Ta. Lại ta, ta nưng em thảu nà. Ta. Vậy cọ hướn cu au mà tay nưng. Ăn nó, mắn chẳng giết, mắn chẳng giết liền đảy nè. Ừ. Ê, kín, cháu au nưng cọ kín nà. Bố này em mới vào nè. Ừ. Ai có mình nên đúng nè. Ừ. Và chú hù nó mà thở. Cứ ướn cái này đấy. Cái này em thảu thì, ừ. Cái này sang cái sâu. Con khăn, con khăn, con khăn. Bưng đi về đúng rồi, sao? Sao xe, sao em ăn mắc rồi em mới đủ đi. Ừ. Em xử nữa. Kính nón cướp à đôi nó. Cái này sao? Au pay kín thử ấy. Ừ. Em ăn xử cả. Lan ăn, cô bác ngắm hót chí má cọ pi lưm xia. Ừ. Lan đờ má khai sẽ tông nè. Ừ. Ừ. Mẹ pú ăn chắc chí mi hả, bà bố mi hăng? Ừ. Lan bố mi hả, em ăn ăn đây nè. Lan bố nêm nè. Ờ, má pay mưa là lũ ơi. Nó làm cái này là em. Cái heng. Má hả, em kín tin. Lan cá ốm. Cặp pét lũ. Cảm ơn, su tè sip sao cảm ơn. Khay ăn yên. Mắn hả pay hả lăng à, hướn pay, pay lan bát chứ. Mắn nhang chi giệt, chi giệt khay mắn máu vậy à. Sướng. Khay bát chứ pha phôn. Ừ. Pha phôn bán hoa, mắn cọ má lăng cọ pi hảư lan bát nè. Ừ. Mắn hả, ý mắn mi chương phôn, hỉ ý mắn nè. Chi giệt, chi coi giệt, chi mắn bàn à. Ừ. Ý mắn nè, chương ý nè. Chương ý, tê quá, bê. Ừ. Ton ông chương é. Lẹo pưng ý mắn bơ, sớ ý mét. Ăn thi ị nà. Bơ vay kín. Ai mắn khẽ nà. Giết, giết, giết. Bái pay phương ạ. Ừ, coi giết, coi giết kín. Giết, coi giết đi. Sao tốt pay. Em mắn cọ bơ phăng lo, em mắn nà. Cọ tè bơ phăng lo. Bơ phăng quam lạ, quam lông kín. Ừ. Hè mắn pay puang, mắn cọ bơ puang. Lẹo sao cọ mắc khe mắc chướng mắn cọ pay lỏ kín lỏ nà. Sao mắc khe ăn mắc cọ mưa pay tảư, mưa nửa dú hẳn nó. Khơi. Ừ. Nhà vệ sinh, nhà tắm mắn hả pay điêu cọ khơi nè. Bé leo qua bà lại giết. Té, mưa mắc xả hết thế đó. Lan pay nêm nè. Ừ. Pay xá lẹo mắn cọ bản bớng con nè. Ừ, pay bớng cọ bản nè. Ừ, má tưa là cọ pay hên mắn nó. Chẳng. Lan đảy ngắm mẹ pun, lan bá lây má mẹ chớ ba. Sao hên tông thì năn ba lan sư lệnh chứ phá pi nong má. Ừ. Mẹ nị ửng chịu quá. Mẹ pụ. Bỏ mẹ. Ừ, mẹ nị tê lan dú hướn đời, lan pay sư già mắc kín nói chứ. Ừ, lan pay sư già mắc kín nói chứ đời, lan au má đó. Lan cá ốm nè. Em luôn, em ăn đi sống cân. Ngân em luôn. Ừ. Hướn một ơi ăn quá, hướn một ơi ăn quá. Pi pảư ăn quá. Ừ, ăn đó. Ờ. Sao ít chơ cọ bạn cọ đảy, pi nong ơi, má tưa là cọ pay hên nè. Chơ lan bá quay khửn sao cọ bó lan pay quay, ê hên mắn dân nhé là dú đấy. Mắn dú hướn máu mắn à, ba mắn puống pay đảy xin nè. Tưa bác puống là mắn pay mắn ăn à. Ờ, lan má nêm nè. Ờ, pay mắn ăn. Ừ. Má au lua. Au ị. Dú cắn à, pay au lua, pay khỏe, má pảu cu. Té à. Mưng chắng má tắp liền mưa lí. Hả? Mưng chắng má tắp liền mưa, nong má táng hả lí. Chí pá chốc ăn hẳn đi sỏi ăn mắn cọ chê uối sặc quá. Hả? Mưng má au lua. Hả khăn á. Ngân cháu chẳng bấu dú đấy. Au má nói cọ sỏi nó ế ế. Sỏi ăn á. Má pan cái ấy nè. Gom gom cái nhà, gom má pứn bơ hạt nè. Au lúa. Lúa au măng hoa, mắn ni cháu cọ mưa pứn má au lúa má. Con cứ ăn bằng đi lúa đi. Để dù năng ỉ đi. Dạ. Ngắm mà bấu hụ, mắn hảy hên đảy, hảy. Ờ, mắn hả hảy lai nả bay nà, bó mắn pay cay, em mắn hả bấu pay nà. ꞌNả to ik ꞌnọ. Nọi té ꞌnê, chí ha té chảu đê. Ê, nả cáy ꞌmắn nọi ꞌna. Iên ăn chan ꞌnị ꞌnọ, lay. Lay cúng lay bản ꞌnị ꞌnọ, lan nọi ê, ꞌpi ꞌlúng ê, cun nọi, cun nọi. Ăn chan ꞌnị ăn ꞌnọng lơi ꞌnọ. Bản ꞌnặn hơ ꞌpươn? Ô, bản, ăn ꞌnị chan ꞌnị ăn cu đảy ꞌnị, cu lêm đảy ꞌnị, tô ꞌnị, xi lêm ꞌnị. Ăn ꞌnặn khong ꞌmứng ꞌlay ꞌnị? Dú ꞌhướn ꞌnị pa? Dú ꞌhướn, ừ. ꞌMá ꞌnăng ꞌti hơi, chăng. Chăng té la, điêu ta pu ta pu. Ê, pay, pay, ꞌmắn pay. ꞌMắn ꞌmí ꞌnặm, ꞌmắn ik đuôi. ꞌMắn chí pên chạu kin ꞌnón ꞌpươn nọi quá ꞌnọ. ꞌPháy chả hép phing ꞌpháy đơ, ꞌpháy ꞌcọ báu ꞌhung. ꞌNa, ik ꞌmự ꞌlụk li téng dú. Chả. Li ꞌnị téng dú, ꞌmá téng ik. Chắng ha lai quá, đảy kin ca phê ꞌnặn. Điêu chưa ꞌna. Chưa ꞌnặn ꞌna. Ê, táng chan máy lơi xi ꞌna. Ô, táng chan. Máy ꞌlẹo ꞌnọ, báu sam tô ꞌcọ ꞌlẹo ꞌna, son khảu song. ꞌPươn ꞌna, êm nay ꞌva, ꞌme ha dú ꞌpươn ꞌnặn, sao ꞌpươn dú, au khảu ꞌmá, au khảu tốc. Au cỏn nay? Hơi, ꞌcọ ꞌva ꞌvạy cu pớt, au cỏn ꞌhết ꞌmá ꞌmứng ne. Ăn ꞌnị. Khảu e, khảu e ꞌmá, ꞌmứng au khảu tổm cón ꞌmá, ải ꞌme ꞌmá, ꞌmứng ꞌmá kin, khửn bang ꞌmá kin chun nả chắng ꞌmá, ꞌmắn ꞌna. ꞌNón báu ꞌnị, ꞌnón hia báu, ꞌnón. ꞌNón hẳn. ꞌMá ꞌnón hia ꞌna Chen, ꞌmá ꞌnón cắp ꞌpi a. I ꞌnị ꞌmá ꞌnón cắp ꞌpi a. Ừ. Pay chim ꞌtáng ꞌnị. ꞌMắn nay ꞌmựt. ꞌNặm, báu haử kin mết. Nay ꞌmựt. Dê, dê, ăn cay ꞌnặm ꞌmá o, ꞌmắn chắng bók pay kếp hay ꞌnơ, ꞌnị ê, nay cay ꞌnặm ꞌmá. Báu chả ꞌmứng lỉn mang. Cay ꞌnặm ꞌmá au êng đảy. ꞌMí ꞌpháy dú, ꞌmí ꞌpháy chem dú, ăn ꞌnị. ꞌMá cay ꞌnặm ꞌmá on chắng pay kếp e, ꞌva cu ꞌmá pi la ca pay cắp phua ꞌmía pay au ꞌmắn e. Ô, cu cua ꞌnứk chí hai ꞌmía pay ꞌnơ, ꞌmá hơng ꞌmá, cu tê, cu au phua cắp chua lôk ꞌna, chả. Cu ꞌmá lon. ꞌLụk cu. Cuông, cuông chả hảy. Ừ, ꞌlụk cu ế, cu chả au ꞌcứn mết. Chả. Ừ. ꞌMứng ế lay ế, ꞌmứng ꞌcọ pay ꞌnón. Chả ꞌmứng ăn. Dê đê. Mết. Bơ điêng lon. Bơ điêng lon. Cuông chả hảy, cuông hảy pay ỉn cuông. Cuông chả đi, chắng pay ỉn đảy cuông. Cuông chả hảy, ăn pay ꞌtáng đaư, pay kếp cáy ꞌmá cá hơng a? Hả? Pay kếp cáy cá hơng a, cuông. Ơ, cuông té, cuông pay kếp cáy té, pay chốp ꞌnưng lo, cuông ꞌmí phua lo, cuông đa. Cuông ꞌtứ pay đi đa. ꞋTứ ꞌváng đi. ꞌNính ꞌcọ ꞌchí ꞌnưng lơi. ꞌNính ꞌcọ ꞌchí ꞌnưng lơi. Ui. Ôi, ôi, có tem phải đấy. ꞌMắn ꞌnón hả ꞌva? Ôi, ăn ꞌnị. ꞌMắn ăn cho ꞌcọ ꞌnón hả? Ừ. Ôi, tem, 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 tem. Đây này, bác cắt xì xì. Xì bơ đi. Ui, xì ꞌnị miên, ꞌmắn rung, ꞌmắn quay cái tạm. ꞌNón, ꞌnón, ꞌmắn bắm, xì, thôi ꞌva. Yên tâm. Hái ꞌhướn chảu, hái báu phảu ꞌvắn ꞌmá ꞌhướn ꞌnớ. Ừ. Ngôn, ngôn ꞌmá ăn, ꞌmá tai, ngôn ꞌmá tai. Em mẹ hả? Em mẹ hả dú? Nhưng mày lưng ngà, một kiểu mổ mổ. Ngôn ngoi nhoi, ngôn ngoi. Ơ, ꞌmá ꞌnhá. ꞌMá ꞌngai tơm ép ꞌcọ ꞌmú ép ꞌrêng ꞌnọ, ꞌchí ꞌchịn ngả ꞌcọ áp bố ꞌmá ꞌhới, ꞌmá ꞌngai khắp. ꞌMá ꞌngai khắp pay ꞌcọ tau. ꞌMá ꞌnón ꞌcọ ới nớ ăn khả. Hả? ꞌMá ꞌnón ꞌcọ ới ăn ꞌnặn bơ. Bơ ăn ꞌmá thiêng ꞌnị la pay. Chăm ngả. ꞌPưa ꞌnớ ai ꞌchí căn ai pé ꞌmá ꞌmá. Bơ ꞌvạy. Mít sa ꞌnớ căm, mít sa ꞌnớ au chăm nhà pay sáư, thế ꞌnớ mít sa, mít tết, thế ꞌnớ. Ăn ꞌnị được tiếng hay thôi. ꞌNgắn là chăm nhà pay sáư. Lước đi. Lước ꞌváng đi. Lước ꞌmắn ꞌmưa, ꞌmưa ꞌcứ ꞌmắn ꞌnhụ. Lước ꞌmưa ꞌmắn ꞌnhụ, ꞌmắn ꞌcứ. Hả, chén khu dê khảu ꞌmắn kia nả? Hả? Hả, chén khu dê khảu ꞌmắn kia nả? Ồ, ꞌhướn chảu ꞌnhắng, chảu ꞌnhắng ꞌnớ. Ê, bơ ꞌhướn ꞌnị, ꞌhướn ꞌnị, ꞌnọng ꞌva nả. Ti ꞌtẹ ꞌnọng, ꞌtẹ ꞌmắn chả chảu ꞌcốn, ꞌmắn ꞌmí ꞌmạy sáư, ꞌmí ꞌmạy ꞌcọ tăng sáư, ꞌcọ ta ꞌmá ꞌnai. Lai ăn ꞌcọ nả. Chương lủng, ꞌnị, ꞌnị, ꞌcọ ꞌvạy, ꞌcọ khửn pay au.